Fakalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Ko e tau fakaholoaga ke lata mo e motu fakamua onoono atu ai ke he uta keheaga he tau lapa simeni kona mai he tau maaga takitaha. Kua pehē e falu tau tagata, kua oti tuai e tupe, ti kua tū tuai e gahua, mo e nākai liu fakagahua e tau tagata lagomatai ki ai. Pehē e takitaki ke he fakaholoaga fakameā mo e ati hake e tau gahua he motu, ko William Peet, nākai hako e tau vala tala nei, ha ko e taofi fakakū e fakaholoaga, ke maeke ai e faahi takatakai motu ke liu kitekite ke he tau lapa simeni, kua toka atu ke he tau matakavi i Huihui, ko e fē e lahi he gahua, mo e tā atu ai ke moua taha fakakiteaga mai he fono kapeneta ko e fēfē ke he magaaho nei. Ko e tau lapa simeni ne toka agaia ke he tau maaga, amanaki he talahau e ia, ke hoko mai he tau magaaho ki mua, mua atu he magaaho nei, ha kua amanaki ke tā atu ai falu ki New Zealand ke he mahina ha Aokuso. Ko e magaaho nei foki, pehē a ia kua moua laia e tau matakau ke he tau tenetā i Niu Silani, ne kua maeke ke lagomatai ke he tau fakaholoaga lapa simeni nei. Ko e taha fakaholoaga foki kua taute he matakau he magaaho nei, ko e malē vakalele. Ne kua uta kehe ai e tau fale ikiiki, ha kua lali ke moua taha puhala, ke maeke he tau peleoafi ke fakaholo tata ke he faahi kua malu mai he uha, to liu ke fakatūtū e tau fale nei. Pehē foki a ia kua moua tuai e matakau, ke lata mo e hafagiaga he fale koloa he malē vakalele, ka to fakailoa atu ai he tau aho i mua.